Ani, wisele baba, dule. Emi ana, bidigine. Emar naga, uwe, du sana garina, dule. Andina. Golma soguni, wisele aitor. Bidigine muat memang. Ani. Dubu sana. Ani du sana garina. Be badi itomai sao. Mera la situ mai sana garina. Be badi gabi yang kau mai. Be sabi gan ada, an sabi gan itu. Didi an sabi. Ana. Ya, ibu, ya, ibu. Itosa. Sabi. Ai. Gilu an. Ani. Ini. Arbanai. Be bena ape gono soguni. Andi be itogo. Itosa. Didigine. Ibu nara mana? Aye, dulamarye. Andi ba anmar dani. Ani, sulordi ba, gera ba, an soguni, barrio. Itogu, ya, gan, ya, mardi ba, guad, guad. Di, onoge. Itogu, masi imake gaburi. Anmar, Kristo, gwilenai. Igo saila si dupi, Ukupseni neggwebur. Uchurdo gamar naodi ani, aibirmarodi ba. Aibirmarodi ba. Abdu madi misi. Degi mar bakar gege. Igar mar owede. Bab anmar bendake diba, igar mar onoge. Bab anmar diba, sur diba. Anmar mira uno. Dogu anmar machi gi masa anmar, ye, ya, ahora. Nandito. Di be itoe, ai, be itoe. Wala, sana sa, numai be itoe. Be an ba itoe. Ani dima. Ani dima gode. Aya nued guakan. Anmar machi gi imake gaburi. Guatawa. Aya, di guatawa. Guatawa. Anmar guakan bendakegala. Dake bunamar. Neibe morun gele dae. Anmar dado suli la vida. Deisoku anmar machi gi imake gaburi. Deisoku an dinudi soge besi. Dage sebese. Bemar. Armilado. Bemar neg wisi. Gusani neg wisi. Bemar wisi. Waimar dae. Be nadi wale be sedodo, e sega waimar maregulema. Upsan, mas, sia, wable. Waimar wala musti ba bese gichao, ibu be sadani, ibu ga wable ibmar bese sogodo. Waigine, wai mu nika, mas gana nika, wable. Bisa, weba dogeta na, ya, waigine go musti, maske nai, waigine go gumba nai. Deise computer gu meche gana neg gan daiwi. Istar imar balo da. Nele Colman be ibu gi binsamai. An gi sunmai soge degi, nele gi binsamasuli. Sogu an na binsamai bar se gole gi dinbi binsamai. Colman. Dogu bemar nomade emi. Dauchu bemar. Aibirodi bale. Bab di unwa mi gu dogu mer anga sikirmai sama na gadi. Dogu bemar gan. Doiso daboe, emi mutik, sorda gan nubo daboe. Itu mana? Esogu dua sama lo. Olodebinyabi be, itogua. Dupir birbi be naguye. Itogu Olodebinyabi. Achi besi ge mano, dupir birbi be. Itogu. Olodebiliginya dina. We, gakar ba na, Ukupseni se. Agu be. Ganye, an ga gi imake. Agu bular ganye. Hapsi ya. Iga wanda chamar de. Anmar ni lagi bar se gol na. Toma lao, nama lao, eba itu, toma nai. Ama nama lao, anu nama itu. Anu nama. Purba bogire peyeri kodi gue. Anmar abe ke yeweche. Angwa gana. Yeri kodi gue. Mer wa yeri gue gana. Tiku si wale kua gana ti gue gana. Mata wale gue sana ti wale. Wa yeri kudi. Amini gue yala. Anmar we bira onosokali. Ese ku. Wese ye soino. Na bira risku na pendo gue. Sior mar. Anti bega. Wese nasimo ga. Bega itu mai sao. Bega kan pause gorna sao. Wese bega. Ani sera ba sokudi, bemar ga, tikine, ama ba segona, san hari na, anto ma pau duman mo. Bega wese nasi malo, ani sera ba ito sokudi. Yer mata si. Egine datan di bisa. We, temar burba sinde. Datan we, egine abin. Ira pa, di or bini bisa wara sa. Yer wile sa. Baka ni basa ni wile pira machur balik. Aisa kanda noni gu. Yer wile sa danai. Naisa doisa suri tebe noni gu. Ome dakke. Ome dakke. Ukup pir ilagi sa, Ukup Sukun pir, dia mil don neksi. Agi Ukup yaba megisa. Ina saila ginye sosa. Kan neri. Wai nar oburgedi bale. Ina saila ginye. Yar oburgebie. Weyob takan wine nagusa. Pinna ito na anmar. Takan Ustup dega. Dega sasa anmar. Ustup garbi suli. Wable Guna Yar ye ye maitu. Yer itobukwa saila dakan. Degsoku anmar sogar gebe takan ga, kameri, yer dat pinsasa. E mimmiganginbi suli, ni instructor ganginbi suli. Wable Kuna Yalaga. Los indígenas del origen kuna tuvo que luchar en la era de 1925 para que el Estado panameño reconociese su identidad, respetase sus formas de vivir y aceptase la existencia de sus propias autoridades. Este mes de febrero recordamos los 94 aniversarios de nuestra revolución kuna, que hizo a los gobernantes de aquel entonces a reconocer y comprometerse con nuestros tradicionalistas kunas a garantizar una comarca como territorio de un pueblo. Takan weyob pila onogusgu, nabir we Panamá yar mai, e dakega, e daed nikmarmoga, anmar daed nika, anmar Babse goled nika, anmar wergued iba nika. Anmar morio nika, kwable soge, anmar nika. Este waimar anmar iba oberguusa. Waimar sogedi isar ela, este anmar daisuli. La revolución kuna no fue contra los wagas porque éramos diferentes, sino fue en defensa de nuestro territorio, fue en defensa de nuestra cultura. La cultura ayuda a un pueblo a luchar con las palabras antes que con las armas. El 25 de febrero de 1925, los tradicionalistas kunas, con el grito de Machore Kuñi, Machore Kuñi, inician a sangre y fuego la liberación de nuestra Kuna Yala. Todos estos hechos eran por los abusos de los policías de entonces, en comunión con algunos hijos kunas. Pues la prepotencia, el abuso, la violación, el irrespeto a la dignidad humana llevaron a los kunas a esta lucha fratricida. Solamente las escopetas, los isterwalas, garrotes, los machetes y el valor de sus hombres harían mayor de sus trajes. Takan unni kinki sasa, nuu maimala, kinki akara dega wile suli. Unni este, isterwala mata gasa, we na usera gasa. Miguel Gordon, se lo dan de cabeza. Es el mismo Gordon. Miguel Gordon, el hombre de policía. ¡Viva la revolución! ¡Viva la revolución! ¡Viva! ¡Viva la revolución! ¡Viva el Villariti! ¡Viva la revolución! ¡Viva la revolución!